An ti mawdi 20 désanm 2022 la, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou ouben on bèl bonswa, sé silon moman-la kè zòt ka konèkté zòt pou lèson a jòdi-la, pou étid a jòdi-la. On bèl fòs é kouraj pou sa ki lajòl, pou sa ki lopital, ki ka soufè, pou sa ki ka pasé pa dé moman ki rèd, pou sa ki dépòté, pou sa ki séparé, pou sa ki ka pléré, pou sa ki angwasé, pou sa ki téwòrizé. Jézi Kris ké di'w pran kouraj, pa abandoné, hélé o sèkou, é i ké délivré'w. Ankò on fwa, fòs é kouraj pou tout moun. Alò, jòdi-la, nou ka vwè on lèson tit a'y sé Jijman a 1000 lanné la. Jijman a 1000 lanné la. Paragraf maké la pou gadé an tèt an nou, i pa chanjé, i ka di nou: Paskè i fo kè nou tout rivé an gran limyè douvan tribinal a Kris, pou kè nou chak pran dapré jan kè i té sèvi dè kò a'y, swa an byen, swa an mal. 2 Korentyen 5, vèsé 10. Annou priyé. Papa, nou toujou adan lèson-la si jijman-la, é jòdi-la nou kay vwè jijman a 1000 lanné la. Kontinyé kléré nou pou nou byen konprann kijan sa kay fèt, é osi a ki biten sa ké sèvi, paskè ou pa mèt ayen an plas pou ahak. Kè nou dispozé nou a tann sa kè Lèspri a'w tini a di nou adan lèson-la, an priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Bib-la ka di nou kè lè ou vwè Jézi ké déviré, yonn, sé sen-la ki ké vivan é sé sen-la ki résisité, yo ké alé kontré Sényè-la adan sé lè-la, 1 Tésalonisyen 4, vèsé 16 a 17. Dézyèmman, tout sé sen-la ké twouvé yo chayé adan syèl-la pou twouvé yo adan sé kaz-la kè li menm préparé pou yo, Jan 14, vèsé 1 a 3, vèsé-la kè tout moun konnèt la. Pa chaléré kò a'w, i ay fè on travay ba'w, i ay préparé on plas ba'w, é i ké déviré. Ou pé asiré di sa, sé li menm ka di sa. Twazyèmman, lè ou vwè kè sé 1000 lanné-la ké fini, nouvo Jérizalèm-la ké désann si latè-lasa, é i ké divini kaz-la pou tout tan a sé sen-la, Apokalips 21, vèsé 1 jis vèsé 3, mé osi 9 jis vèsé 11. Apré sa, an vwè on nouvo syèl é on nouvo latè, paskè prèmyé syèl-la é prèmyé latè-la té disparèt, é pa té tini lanmè ankò. É an vwè désann dè syèl-la, koté Bondyé, vil sen-la, nouvo Jérizalèm-la, préparé kon on madanm ki paré pou jwenn mari a'y. É mwen tann sòti dè twòn-la on vwa fò ki té ka di: Mi tabèwnak a Bondyé évè sé nonm-la. I ké rété épi yo, é yo ké pèp a'y. É Bondyé li menm ké évè yo. Apré sa, yonn dè sé sèt lanj-la ki té ka tyenn sé sèt koup-la ki té plen épi sé sèt dènyé kalamité-la vini, é i palé ban mwen ka di: Vini, an ké montré'w fanm mayé-la, fanm a Mouton-la. É pa Lèspri, i chayé mwen si on gran é ho montangn, é i montré mwen vil sen-la, Jérizalèm, ki té ka désann dè syèl-la owa Bondyé, é ki té tini glwa a Bondyé. Zékobèl a'y té menm parèy ki ta on wòch ki tini onlo valè, on wòch an jasp ki té transparan kon on kristal. Sé Apokalips 21, vèsé 1 a 3, apré vèsé 9 a 11 kè mwen li la. Konsa, pandan sé 1000 lanné-la, alòskè latè-la sé ké on dézolasyon, sé sen-la ké ka rényé évè Kris adan syèl-la, Jérémi 4 vèsé 23, Apokalips 20 vèsé 4. An ka gadé latè-la, é mi, i pa té ni pon fòm é i té vid. Sé syèl-la é limyè a yo té disparèt. Jérémi 4 vèsé 23. Aprézan, Apokalips 20 vèsé 4. É an vwè dé twòn, é pou séla ki té sizé anlè a yo, yo ba yo pouvwa pou jijé. É an vwè sé nanm-la a séla kè yo té dékapité la akòz dè témwanyaj a Jézi é akòz dè pawòl a Bondyé, é dè séla ki pa té adoré bèt-la ni imaj a bèt-la, é ki pa té risivwè mak-la si fwon a yo é si men a yo. Yo wouvin a lavi-la, é yo rényé évè Kris pandan 1000 lanné. Nou kay li konyéla 1 Korentyen 6, vèsé 2 é 3, mé osi Apokalips 20, vèsé 4 jis vèsé 6, mé osi vèsé 11 jis vèsé 13. É kèsyon-la ki sé: Poukisa sé sen-la dwèt èt pran pa a jijman-la? Nou ka éséyé réponn a sa. 1 Korentyen 6, vèsé 2 é 3 ka di nou: Zòt pa sav kè sé sen-la ké jijé latè? É si sé pa zòt kè latè ka twouvé jijé, èskè zòt pa mérité rann sé pli piti adan sé jijman-la? Zòt pa sav kè nou ké jijé sé lanj-la? É nou pa té ké jijé, a pli fòt rézon, sé biten a lavi-lasa? Apokalips 20, nou kay li vèsé 5 a 6, paskè nou ja li vèsé 4 la. Apré sa, nou kay ataké vèsé 11 jis vèsé 13. Alòs, vèsé 5 a Apokalips 20 ka di-w, sé lézòt mò-la pa rouvin menm a lavi-la, é sa, tout tan kè sé 1000 lanné-la pa pasé. Sé prèmyé rézirèksyon-la. Yo ké kontan, sé sen-la ki pasé pa prèmyé rézirèksyon-la, paskè dézyèm mò-la pé ké ègzèsé pon pouvwa si yo. Mé yo ké twouvé yo, yo ké dé sakrifikatè a Bondyé é dè Kris, é yo ké rényé épi-y pandan 1000 lanné. Tout dékatman a jijman-lasa ka sèvi a, an prèmyé, réabilité karaktè a Bondyé douvan sé akizasyon a Satan ki prétann kè Bondyé pa jis adan mannyè-la kè i trété sé kréyati a-y la. Dézyèmman, konfimé lèfèt kè a pa sèlon tèt a-y, sèlon plézi a-y kè Bondyé ka ba sé jis-la sa kè yo gannyé. Twazyèmman, démontré jistis a sé chatiman-la pou sé mové-la. É katriyèmman, fè disparèt tou sa ki sé ladoutans-la é ki pé menné a ondòt rébélyon adan linivè-la. Adan lèson a jijman-la a sé jis-la, sé anki sé larmé sélès-la ki entérésé. Zò pé wouli sa adan Danyèl 7, vèsé 9 a 10 kè nou ja li adan lèson a yè-la. Mé sé sen-la yo menm ké pran pa a jijman a sé 1000 lanné-la, a sé mové-la, a sé zanj-la ki tonbé la. 1 Korentyen 6, vèsé 3, Jid 6, Apokalips 20, vèsé 4 a 6. Kè i rézèvé pou jijman a gran jou-la, maré adan chenn pou tout tan pa sé nwèsè-la, sé lanj-la ki pa gadé dignité a yo, mé ki bandonné kaz a yo menm. Jid 6. Jijman envèstigatif-la, ében, i komansé an 1844, lè ou vwè yo enstalé sé twòn-la, yo mèt an plas sé twòn-la. Sé jij-la sizé yo, é sé liv-la twouvé yo ouvè. Danyèl 7, vèsé 9 a 10. Jijman a 1000 lanné-la, li, ka komansé apré kè sé sen-la twouvé yo chayé an syèl-la, é kè yo ké sizé si sé twòn-la, é kè yo ké ba yo otorizasyon dè jijé. Konsa, ankò on fwa, sé liv sélès-la ké ouvè, é sé mò-la ké jijé dapré sa ki ékri adan sé liv-la, dapré konpòtasyon a yo, Apokalips 20, vèsé 4 é vèsé 12. Dékatman-lasa ka ba sé sen-la lokazyon dè évalyé sé dosyé sélès-la, é dè vwè kijan Bondyé ka trété moun épi jistis adan tou sé ka-la. Non sèlman i ka ba tou sé kréyati-la sa kè yo gannyé an fonksyon a sa kè yo mérité, é si baz a pwòp désizyon a yo, mé i ka èspliké yo osi poukisa i fè-y. Avan kè ponyonn adan séla ki pran landòmi-la tou pèd twouvé yo résisité pou kontré dézyèm mò-la, sé sové-la ké tini on enplikasyon adan dékatman a jijman-la. É ponmoun pé ké pini avan kè nou osi, nou twouvé nou, nou sé dé témwen a jistis é a ékité a Bondyé. Alòs, ka sa ka aprann nou si karaktè a Bondyé? Saba, si plètadyé, ében, vini épi répons a zòt a kèsyon-lasa. É nou ké bokanté si sa. É sé si sa osi kè nou ka bout pou jòdi-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, mèsi anpil paskè vréman ou sé on Bondyé ki jis. Paskè si ou gadé byen, tout moun ni opòtinité-lasa, an gran fransé, a twouvé yo sové. Tout moun tini lokazyon pou sézi sa, sézi okazyon-lasa. Lè ou vwè yo ka sòldé, tout moun anvi soté si okazyon-lasa. Mé pé jen tini pou tout moun. Bondyé pa ka sòldé syèl-la, mé i ka ban nou tout okazyon dè gannyé li. É sé toujou menm pri-la kè i ka kouté, sé pri a sakrifis a Bondyé, mò-la si kwa-la é rézirèksyon a-y. Sali-la i gratis pou nou, mé i pa bon maché, i pa té bon maché pou Bondyé, sa kouté-y chè, sa kouté-y gason a-y, gason a-y ki mò é ki résisité pou nou. A tou an nou, annou pa sòldé vi an nou. Nou tini an gran pri an zyé a Bondyé. Pa jan nou ka aji, nou ké swa kondané oben nou ké swa jistifyé. Annou fè lèspri an nou travay pou kè nou travay pou Mèt-la é gannyé pri-lasa. Mèsi anpil, Papa. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.